А Ухтаын мунісны карса веськӧдлысьлӧн козъяс. Культура дворечын петкӧдлісны роч мойдъяс подулын гажъяс. 250 артист козьналісны ныв-зонлы радлун. Гаж дырся нимкодь ру йылысь висьталас Ксения Мишарина. Выль во — уналӧн радейтана гаж. Ухтаса челядьлы мойд козьналӧны культура дворечысь артистъяс. Юралысьлӧн ёлка чукӧртіс СВО-ӧ пырӧдчысьяслысь челядь, том спортсмен, бура велӧдчысь да Ичӧт Дельфийскӧй ворсӧмъясӧ пырӧдчысьясӧс. Корисны татчӧ и уна челядя семьяясысь ныв-зонмӧс, а нӧшта вермытӧма челядьӧс. Сюжет построен на сказках наших русских. Петкӧдчӧмыс миян роч мойдъяс серти. Медшӧрыс, мед челядь туялісны ас традицияяс, сьыланкывъяс, ӧні тайӧ торъя нин колӧ. Илья Муромец дружинакӧд, богатырь Иван, царевна Лягуша, кӧвдум Ёма да Кувлытӧм Кощей. Ставӧн ӧтлаын венісны сьӧкыдлунъяс, вермисны кикимораясӧс да Роголеб тунӧс. А ставыс сы могысь, мед мездыны пленысь Кӧдзыд Пӧль да Снегурочкаӧс. Здравствуйте, девочки, и здравствуйте, мальчики! Спасибо, что спасли нас от злодея, а землю нашу от ужасной тьмы. Сьылӧм-йӧктӧм, кыпыд гаж. Кыдз век и овлӧ, мойдлӧн артмис бур пом. Челядьлы петкӧдчӧм ёна воис сьӧлӧм вылӧ, нӧшта юмов козинъяс вичмисны ныв-зонлы. Мне понравилось. Меным кажитчис, кыдз богатырь наушникъяс пыр кывзіс шылад. Нӧшта Ёма да Лымморт бура йӧктісны. Выль вося гаж кежлӧ Ухтаын пондісны дасьтысьны ноябрь тӧлысьын на. Пырӧдчисны 250 артист. Быд во режиссёръяс пыртӧны выль вося ёлкаӧ выль мӧвпъяс. Со тшӧтш и таво. В этом году ёлка вообще необычная. Таво гажыс бара нин торъялӧ. Пырӧдчисны миян уджалысь верстьӧ актёръяс. Найӧ ворсісны челядькӧд ӧтпырйӧ. Тайӧ зэв интереснӧ. Та вылын петкӧдчӧмъяс оз помасьны. Ухтаса культура дворечын артистъяс корӧны карын олысьясӧс ӧтлаын вочаавны Рӧштво. Ксения Мишарина, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.